Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jo, sukuru ito poli donggo lodudunggaya to hiyanga botiya. Jo, alhamdulillah. Jo, sukuru ito donggo lo'otoduwo umuru, sukuru hiyanga donggo lo'otoduwo. Jo, insya Allah ito wawu amiyatiya debo hisehatiya hiyorijikiya to dulahe botiya tunggulo mola ahiriya wawu tipai. Amin ya. Amin. Jo. Nah, uwito boyito ma lohu-lohubu, ma ma kebo-kebo, ma boli-boli, ma mobule hesteliyoro wawu jatadu memang bo odito. Jo. Da uti boti ilalu ma'o watiya da dampulu tuwawu. Lo dampulu. Jo. Bolo ma'apuan, bolo dampulu tutuwawu. Jo. Karena watiya donggo ilo labutang pe donggo lo ulo. Jo. Debo wolo ta ilo-ilo intuliyo mayi. Jo. Nah, uwito boyito. Pelele ma donggo tilumomboto. Tilumombotampe. Jo. Bo diya wol. Jo. Ja pong, bo di. Da, uwito boyito. Na'o tawu boyito ma bo delo boti ma'o jama'a ta tonggohaji Ta tonggohaji. ma pilotombotiyo. Ma pilotombotiyo. Da uwito. Terbangkan, he? Jo. Wolo ma diterbangkan. Da uwito ma pilotombotiyo. Pilotombotiyo. Jama'a ta tonggohaji. Ta tonggohaji. Yilongola diya mohaji? Jama'a ta mohaji. Wolo to'u tonu u mohaji wawu tonggohaji. Tonggohaji. Jo. Jo. Wanu mohaji to bo tuwawu. Mohaji amti tipa ade boyito a. Mohaji. Wanu tonggo hilimbata to utuwawu. To utuwawu. Uwaliyo, wolo boyito istilahliyo, wanu ma tonggo-tonggohaji. ma kloter 1, kloter 2, kloter 3. Ma kloter 26, 27, 27 ma, pokoknya ma kloter-kloter. Jo. Begitu, ma dadata. Ma uwito boyito, Jo. uwito. Da, uwito. Alhamdulillah, tinggalkan mato ma bolo, jo, pulata ma de Arafah. Jo. Nah. Olanto teya kan ma mohaji, ma mokurubani, Jo. ma mo Idul Adha, motabiya ngoliyo. Bo de Arafah. Jo. Tingga ta olanto botiya mali po'oluwo waliyo. Jo, tingga ma'o ito ma'o lo ta hiponga matowa. Jo. tepun. Nah, tingga bolo tonu la'u. Jo. Bolo yima-yima, tingga anu lo ta iloye mulo. Tingga tale mulo, tingga lo ta meyoli, tingga, jo, lo ta bohuliyo, tingga lo ta doli. Jo, olo watiya tale mulo tale yoli tingga please, man. Yes, man. Ya, uwito boyito. Ya, duwolo. ma hipohehente. Jo, bo yang penting ta hedi mayi daging. Uwito. Nah, uwito. Yang, itu penting yang perlu. Mongolota sapi itu. Wawu uwito boyito. Mongolota sapi itu woluwo. Uwito boyito Nah, u paralu. Ya. Jo. Banari itu. Jo. Latihan di to ma'o. Wawu uwito u paralu. Iya. U mongolota sapi ito, kan, bo utu, bo u lotabiya pata'o diya ta longolota, mailaba. Iya. Sungguh terlalu. Iya, ma. Bolo tihi tuwawu atau lotabiya to lapangan ma polu-polu to lapangan. Polu-polu to tihi. Pata bo diya ta longolota. Jo, korban perasaan. Apa korban perasaan? Jamaahliyo dadata tet. Bo diya ta lo wo. Nah. Sungguh terlalu. Jo. Usi talati wolo pade boti u. Kuni watiya bo mo tingga u otawa latiya kuni. Habari botiya to Provinsi lo Hulontalo ti penjagub, penjabat gubernur debo donggo, debo ntalenga-ntalenga de kantor yalo. Oh. Debo nggo wolo-wolo tupala-tupala ya. Kalele, kale-kalele pa to ka kale-kalele pa to kantor yalo. Jo. Jo. Odito. Debo nonggo lipolo, kan olonggolo kegiatan lain go tilumna ba tipe lima lo humpu taulan pol. Kale-kalele pa be. Kale-kalele pa, jo. Jo. Wow, oli-oli ma'o lo kegiatan lo provinsi to Dinas Dukcapil, ha? Oh. Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil, serta Pemberdayaan Masyarakat dan Desa, PMD, Provinsi Gorontalo. Oh, jo, jo, jo. Lata wali oli Pak Haji Slamet Bakri. Jo. Tana tiyo mo ngoton kong iyo beta. Jo. Oh, ito kuni, ito wolo ti kegiatan lo provinsi. Oh, uwito, iya. Lomba atau biasanya tanggulo klasifikasi perkembangan desa dan kelurahan. Omo-omolu istilah liyo lomba desa dan kelurahan tingkat Provinsi Gorontalo. Oh, perlu diklarifikasi, Pak, itu KTP. KTP. Jadi to seprovinsi ni Gorontalo utiye. Oh, milayali mola to Gorontalo Utara. Oh, jo. To Gorut. Jo, Gorut mele patala tiya desa liyo boti olo mola to Anggrek. Oh, jo. To Anggrek. Jo. Jo, jo. Iya, tiya mole wilata li bupati. Pak Thariq Modanggu. Jo, ilulata li amiyatiya. Tiwan tingga julukan latiya. Jo. Ti Pak Ala Pakadala. Ola-ola ati mahe tanggulo Ala Pakadala. Si wolo-wolo boti itu take kekeingo. Lolohe ma'o to YouTube. Jo. Lolohe ma'o uwito. Oh, Ala Pakadala. Memang mayi lagu liyo, lagu li bupati uwito. Oh, lagu li bupati uwito. Jo. Ala Pakadala. Jo. Si wolo-wolo boti lagu lo ta keingo uwito omo-omolu engko. Ala iyo uti, ala iyo. Ala Pakadala. Ala Pakadala. Ala Pakadala. Iyo, uti uwito. Popo, he. Jo. Uwito, uwito. Memang kisah liyo leto uwito lagu uwito. Oh, kisah liyo. Jo. Kisah liyo uwito. Nah, uwito, bolo ma'o bolo tingga gara'i lo watiya, uwito. Ah, jo, jo. Artinya mengangkat apa yang dulu itu, modungohe lagu itu tiba ada mo'i iwa menyadari, oh, donggo kekeingo mayi boti. Nah, behe lodungohe ma boyito bo judul lo lagu boyito watiya ma lo'ela. Artinya mo'ela u masa omo-omolu mayi wawu mopobeda lo mola masa tiya boti. Uwito boyito. Nah, uwito. Banari kuni, delo. Baru bahasa lagu itu terterima oleh anak muda. Jo. Jo. Jo, jo. Bahasa baik. Jo. Ulawa. Jo. Jo. Bo dipolo botiya teja, ta lawati anu watiya dipolo. Aduh, belum, belum. Oh, wanu to YouTube woluwo. Oh, iya. Nah, yilapata'o to Gorut. Lapata'o poli to Gorut. Ma to Salasa, malo PMBDMP to Kabupaten Gorontalo. Toton. Teto duluwo. Toton. To Tabongo, Tabongo Barat atau Timur? Pokoknya dari barat sampai ke timur. Ini to ulo kepolisian tiyo lo Tabongo. Pata'o kelurahan to Hutu'o, duluwo teto, Kabupaten Gorontalo, karena to Gorut kan ja'o kelurahan. Jo, jo, jo. Jadi lali duluwo. Boti. Debo ilulata lo olamiya ti ta'uwa lo Kabupaten Gorontalo. Ti bupati wawu wakil bupati. Oh, jo, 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 jo. Pata'o poli to Araba'a, kelurahan. Bulotada'a. Oh, boti mate ye. Bulotada'a Barat. Ma to Sipatana to lapangan mati. Oh, jo. Tanah lapang. To tanah lapang. To tanah lapang. Jo, jo, jo. Oh, uwito kuni lo. Wawu alhamdulillah poli olango wa enti timola to Pohuwato. Pohuwato. Jo, olango ati de mola Dengilo. Oh, Dengilo. Jo, Dengilo. Dengilo. Jo, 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 jo. Ti wabup ati ta lohulata olamiyatiya to mola. Oh. Ibu Suharsi Igirisa. Igirisa. Ilo harapu li watiya ti kuni ko. Ibu jo, dari tiku. Jo, jo. Pena ma suara lo humaya ibu. Bolaku dila. Ukuni obusungi watiya danggualo. Oh, jo, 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 jo. Odi, odi mantagi ma'o ti. Jo. Boti tading ale boti pada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, uwito Bulum Ali, uwito Bulum Ali. Alhamdulillah. Jo. Jo. Bolu. Bolu, bolu. Iya. Oke, mana boti ai, mulia boti. Oh, iya. Halo-halo li. Wako-wako li. Wako-wako li. Iya, pemulia orang itu boti. Amiyatiya hipo cerita mola boti lo wolo. Kegiatan. Kegiatan lo Provinsi. Wa, inti poli dumodupa olango to, kan olango poli inti debo donggo to Pohuwato, to wolo, Paguat. Cuma, desa wolo poli inti mayi Iya. Patang. Pentadu. Sibuk dae. Pentadu, jo. Oh, jo, jo. Tapi to kuni botiya tahe ole ito ja bo BPMD. Ta penilai boyito lintas sektor. Woluwo BPMD-liyo, woluwo pangan-liyo, daripada woluwo, woluwo inspektorat. Jadi, ini pangan boti bilehe liyo wololo perkembangan persediaan pangan. Jadi pangan boti ja bo persediaan lo pale, dila. Tingga olo ta hepomulo olo, pada pomulo lo sayur, lo malita, tamate, uwito persediaan boyito lo pangan boyito. Tingga olo tantu monto inspektorat. Uti pehileliyo supaya, kan inspektorat ada pengawasan dan pembinaan, jadi dibina, jangan sampai bolo ada penyelewengan atau kesalahan-kesalahan, nah, itu dibina oleh Jo. Pale tibo. Jo, tibo. Woluwo lagi to penanggulangan bencana. Ganapu. Ganapu, dinas lingkungan hidup woluwo jo. Pendidikan woluwo, kesehatan. To PKK pun debo woluwo. Oh jo, to PKK. Jo, jo. Lengkap amiyatiya boti, jo. Jo. Ina oa. Alhamdulillah. Pulitiyo kuni to Isinina boti talu-talu boti mola to Bone Bolango. Tulabolo wawu mola to Kabila. Kelurahan mola to Kabila, wawu desa Tulabolo. Rata ngabila, iya, ngabila. Rata. Jo. Iya. Wolo lo kalelepa Hulontalo. Jo. Uwito memang, walaupun kegiatan nasional to kuni. Itu tingkat provinsi. Lulus mota tingkat provinsi itu ada tingkat regional. Oh, itu regional. Uwito ma gabunganliyo Sulawesi, Hulontalo, wawu Kalimantan. Ungga'i popoumpalo lite. Betul. Oh, regional. Jaman. Jadi poumpalo to silita mulo misala. Lapati ma mohumbuta ode nasional. Tapi alhamdulillah, anu tahun lalu Hulontalo lotapu juara 4 atau juara 5 Pilohayanga, tingkat regional. Ma nasional, debo ma olo ma dila hemolitati jo. Ma dila hemolitati. Jo, ma mowalilo. Ma mowalilo, joku. Jo, Piloliyanga to. Piloliyanga. Kira-kira anu gilantiyaliyo tangguliyo Piloliyanga lali nasional. Ma uti olo utusan lo Taipei o kan. Jo. Oh, jo. Jo. Pak Yaya Eki, masi Pak Yaya Eki. Ya. Oh, ya. Jo. Nah, mudah-mudahan itu, jo, itu, jo. Bilehe liyo perkembangan daripada desa itu, desa kelurahan. Itu bilehe liyo kuni wololo pengelolaan pemerintahan secara administrasi, baru bilehe liyo wololo pemberdayaan masyarakat, termasuk BUMDes. Uti tujuan dari boti, pengelolaan BUMDes, pengelolaan dana desa. Badan usaha milik desa. Milik desa. Ah, uti. Na'o-na'o meyalo dila. Na'o-na'o meyambo dila, woluwo hasiliyo, dila. Oh, gaga. Nggalo hituluhe. Jo, nggalo, anu berhasil itu gaga kuni. Mohalinga mota me'u. Hituluhe, ya, boli tutuluhe hehulo-hulo'a boyito lagi. Wandelo, wanati uwito, wolo polo. Musi uwito boyito popotutuwolo. Jo. Boyito pengelolaan uang. Jo. Na bo bilehe maju, ma yilate lo u yilotutu. Oh, berarti memang anu kan tutuluhu. Karena ma hemotutu-tutu akhirnya yilate lo ututu. Yilate lo ututu. Karena dipo lo aku to melahirkan, ti ma heme melahirkan ati lo. Jo. Ma ilongola hemotutu. Longolo. Jo. Biluhuto. Mobubuheto itu tugas lo pamarenta. Ah, jo. Pemikirangiya ra'iyati, jo, orang dari rakyat. Jo. Wawu uhihile li penjabat gubernur amiyatiya tim boyito, tim verifikasi itu harus objektif, profesional, harus sesuai. Ya, oh, keluarga atas. Wonu bilehe uwito kuni debo susah kuni. Iya. Hena odungga mota woluwo tamani, woluwo wutato, woluwo keluarga. Oh, jo, jo. Ja u masalah keluarga boyito to kambungu tuwawu. U kambungu utiye. Mao onto ma, tinggal mo tahu mito ngengge. Populai aman lagi. Tahu limita lagi ya. Tahu limita, apalagi musim lo durian uti. Na bo wanu boyito penilaian, dito ta menilai musti ganjil. Ganjil. Jo, wanu boyito ganjil boyito. Karena dia begitu berdebat, umpamanya limo. Wanu berdebat, mali 3-2, mali dia tidak jadi sama. Wanu dia genap, genap, mali dua sama. Wanu wopatota a susah menentukan. Nah, makanya tiyo boyito musi limo, tapi menentukan kejuaraan lebih baiknya itu, nah, lebih baiknya bukan jumlah nilai yang terbanyak. Uwito menentukan kejuaraan itu bukan nilai yang terbanyak. Karena wolo istilahliyo, penilaian visi dari dewan juri. Penilaian visi dari dewan juri itu mana yang tersedikit, yang terkecil, dia yang juara. Bertentangan to. Ah, uwito. Ilimi, ilimi. Watiya kuni untuk mokomen. Kan mana anak olatiya. Watiya ngota-ngota mana anak. Iya. Na bo ito kuni, ito boyito, ito kan bo bukan lomba, dulu istilah lomba. Itu klarifikasi. Jadi bilehelo, nggalo format, nggalo ma format mayi hileliyo mayi. Jadi amiyatiya klarifikasi, tantu bilehelo. Banari woluwo-woluwo uti-uti. Popohutu, dila. Karena malo tuanga yuri diya'a mama. Karena upake-pake to manyanyi to boyito odito. Anu odito memang mo bokongan. Karena teto boyito bilehela anu botiya kan bo suara, anu momanyanyi. Utiya bilehela wololo ti ayahanda mo penampilan, mobisala boyito mo menjelaskan. Wololo apakah u hebisalaliyo sesuai u to delomo buku, to administrasi atau to lapangan, jo odito, uwito bilehelo. Karena bo ma bo hila momelayu ta pato'o-to'o ba mulai, momelayu ngamila utiya. An bo watiya ta to nggole meja, ma ti watiya kuni mobisala lintu latiya, mali mohulontalo ta to ngamila latiya, karena latiya lebe lancar mohulontalo dari pa momelayu. Jo, karena nggalalo. Odelo ilodungohe mayi boti to, wolo istilah li gubernur ta yilalu. Jo, jo. Waliyo ma'o, yilongola u momelayu ba, alo u ja momelayu boti. Melayu. Ito. Bukan malepo oyo, bukan malepo, dila mali mobisala. Nggo hesusungiyo lo boti u pobisala. Jo. Nah, iya aja, jo. Iya aja, jo. Karena tingga gugupulo, dito boyito tingga lain juga. Jo. Memang. Sama lo tinggu pola. Jo. Sementara hemo tinggu pola topolo. Mayilo te tinggal foto topolo. Karena wolo boyito debo lo'o iloani. Jo. Karena dia mengurangi botiya. O ma bolo boro koping-koping. Koping-koping. Bolo batata. Pile-pile peheliyo. Tabu bale o bulat dalam kata pola. Nte lumbalaliyo pela. Enggak biasa Kuni. Ade, inde, bulo-bulo. Dapat tao, ma mota iledungga tou. Kita bersenang, hente bersenang dai lumpalaliyo boro koping-koping. Kita harus bersenang-senang, bersenang-senang. Hemuli pola meme pilepeheliyo lali pela. Muli pela, muli poli ma'o bole boro koping-koping uti ma. Ma ragu tiyo, ma ragu. Titi to mana tonu bana. Biasa hulu-hulu tato. Yo. Yang tingga olatiya, tingga donggo ciri khas olanto uwito, ya biarkanlah. Tingga memang berkoping-koping. Dan bilohi, watiya debo mohihiya. Jo. Ma to lipu uwewo. Ah, jo, jo. Jo. Wanu tingga odito, tingga anu boyito, itu memang pepeheli. Jo. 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 Harusnya nak molit, mau ndak masuk uwito. Karena watiya pernah ngokamari wolo orang Batak Sibolga. Jo. Pele ma bahasanto ti amo, pele ma bahasanto boti lalawaniya. Jauh maya, Pak, di. Bubu lalinga. Memang lalawaniya, jauh. Yi'o ode timur, wa'u ode barat. Oliyo hepepeheliyo, pele ma'o olanto Hulontalo memang mo. Iya. Hulu-hulu labo de lo bali. Ma buheto. Yo, dah. Bolo olanto meriam. Bo psikul uli. Kia, heduto ngali bu pulo kasubi ya. Oh, cocok. Iya. Apalagi ma kasubi ma loyo-loyoto. Oh, ajo. Mayi lo hululo lima putu ma dele. Mayi lobu'iyo ma. Mayi lobu'iyo ma. Uwito me pomengetiyo olanto. Iya. Nah, tekan bo ito toulota ta lo'alayo odito be. Iya, iya. Mungkin te hedungohe olanto boti diyalu ta lo'ala odito. Dah ala titingolo ta lebe-lebe. Dila, abo ma ukuru walanto ta ilimiyomo tande bo ma pangento toulota. Iya. Jadi bo ulo u mosanangi latiya uwito mengehe datu ya ti Kuni. Beto amiyatiya delo 20 lo tamani, beto amiyatiya hina'owa. Adata botiya hina'owa. Iya. Anggo bo ngota ma ta jam ta mohulontalo. Karena jati mulata. Memang monto muladu benti. Bo ngota hemohulontalo wanga ami to mongobuwa. Wih, tati, wih, tati gaga monto. Ah, dulota. Tamaninto ngota. Karena Jawa. Iwan mau ya Dewi. Mamu. Dia bodoh bolu tiat boleh mau. Oh, bintang itu. Ibu Sri Dani. Oh, nah, iya. Itu memang asli uwito, ya. Sri Dani Pangestuti. Nah, itu asli. Bo, Otali ya. Olo. Wong Jawa. Jawa. Anu, dia mungkin Jawa Barat, watiya Jawa Tenggara. Toton Jawa Tenggara, beda Jawa tua. Ah, uti-uti Kuni. Watiya botiya mongunguli mayi ti Kuni, ya, u lowali to olatiya ti Kuni. I amiyatiya botiya siaran langsung dengan Ibu Menteri Lingkungan Hidup. Patao, da live, dadi ma email woli boti to daerah-daerah. I amiyatiya ma siap watiya, patao lo tamani ngota beto, misali amiyatiya mobisala. Boti watiya ma mobisala mola, ma hetesiyo lo mocoba botiya momulayi. I watiya ma lobisala. Ya, terima kasih, Bu Menteri, amiyatiya monto Hulontalo. Habari piyo-piyohu. Wawu amiyatiya botiya bo donggo hipokacawa to pantai, mohimo'o puputalo. Tamani-tamani latiya, hipo'i'iya. Ih, watiya duhenga ngaba-ngaba. Hipo'i'iya lucu watiya, tiyo hemolucu watiya do, rasa li ngolo lucu ti. Hipo'i'iya olo tingoli. Ja otala latiya, de ma lapatiyo watiya ma bisa-bisala, uwalingoliyo ma. Ti ma Jawa toli bakali pa'ade. Oh. Olo Jawa asli. Asli. Ma pohinggi gugup latiya ti, Mas, Jawa apa? Oh, Jawa Tengah. Oh, iya, kalau saya Jawa Tenggara. Ih, hupe-hupe ta toutonu uwito? Toutonu uwito Jawa Tenggara. Iya. Ambi-ambi to. Ambi-ambi to. Nah, Mas, Mas, lo bubu, apa kamu, Mas? Oh, olatiya poli de bukan Jateng. Jateng. Jatim, oh, Jatim. Jabar, Iya, olatiya debo tilametaliyo mayi le sampean. Ma Jawasir. Jawasir. Pantai ini dia ada orang, apaan sih? Memang Jawa pesisir. Wah, betul. Kalau Bang Hangat atau tapi juga nggak tahu lo Jawa untuk Gorontalo. Iya. Untuk tamu bahasa. Iya. Wolo Kuni, tamani Kuni. Pak Kuyang? Jo, tamani Kuni olo. Iya. Mo odito ko titawe, mo tamo. Umi tamani Kuni, motapadu Kuni, wolo Kuni, tamani Kuni. Jo. Motapada uli. Bo ma ti ma lotulo, ah. Jo. Ma yintuwo mota lo bahasaliyo. Iya. Kami tametaa mayi lo Hulontalo. Betul lo bahasa. Artinya tiyo mopolancar lo Hulontalo, ti Kuni mopolancar lo Jawa. Iya. Nah, uwito boyito. Ya, insya Allah kegiatan lo provinsi boti. Ya. Nah, bo ulo boyito lo tanggula Dukcapil. Dukcapil enti boyito. Jo. Tanggula Dukcapil enti boyito ju. Anggu botiya to ngotupa lo Hulontalo botiya. Jo. Delo donggo 18.000 apingo ta dipo lerokang. Program molo, Kuni? KTP-el, KTP-el, KTP-el. KTP. Banari, Kun. Tanu to dulahu Salasa, apa Senin, ja motala. Jo. Ti Pak Slamet lorapat lo oli oli Pak Gub. Jo. Penjabat gubernur. Itu membahas itu. Jo. Jadi akan diberikan bantuan, ja motala, akan diberikan bantuan ke kabupaten kota itu peralatan itu untuk mempercepat perekaman. Karena uti ma membidu. Uwito. Mau orang mau apa? Boti pemilu. Pemilu. Jo. Membidu ma pemilu. Nah, uwito boyito. Itu poli akan dibantu kabupaten kota. Uwito. Ja motala watiya lo dunggo boyito. Wawu donggo ribuan olo ta ma yilerokamu dipo ma'o lohama KTP. Banari, Kuni, aja. Mana lu peti KTP? Jo. Kuni. Itu boyito. Wolo malango de heto de kambung tuwewu. Bo debo uwi. Debo uwito. Mona'o de puskes, debo uwito. Nga'amila. Mongurusani SIM, debo uwito. PKH debo uwito. Uwito bantuan-bantuan, debo uwito. Jo. Mobuli pun, debo uwito. Kebanyakan ta dipo boti mongoditi. Mongoditi uwito boyito. Anak-anak muda boti. Jo, na uwito boyito. Kan de moma'o lolo ma mila-mila sole de sekolah. Jo, jo. Uwito boyito. Jo. Dabo donggolo ta dipo ilodaftar ni. Ta dipo, woluwo poli ta dipo 17 tahun, tapi medungga to 14 Februari 2024, tiyo ma 17 tahun sudah dicatat. Dicatat. Jo. Dabo donggolo modata boyito ta. Kebanyakan mongoditi. Mas. Olo kan ulo anak-anak kan KIP, KIP kartu identitas anak. Indonesia Pintar. Iya. Kartu identitas penduduk kalau anak, KIA, anak, KIA. KIA. Kartu Identitas Anak. Itu loh, alhamdulillah, KIA ma male. Jo. Bolo pada di itu kan. Bo donggo ngolo lihu, Kuni, ta dipo lerekam termasuk di Padang itu. Mongoditi uwito KTP. Iya, mongoditi. KTP lo mongoditi kan, atau banyak mahasiswa boti yang SMA yang sudah mencapai 17 tahun. Iya, itu. Iya. Mungkin dia, ada pahaman ngoli itu, Kun. Persyaratan lo mahasiswa itu dia KTP. Dia baru KTP, Kun. Donggo data, donggo data ta diya o KTP. Iya, baru baru mehaman. Karena tinggal lima di hubeto KIP, KIA boyito mungkin, ya. Semakin abet ma mau itu KTP, bo karena dorang sudah dewasa, sudah 17, itu akan berubah ke KTP. Iya. Kan bo nonggo SD, nonggo TK, nonggo anak sampai SD, SMA, ya. Karena SMA. Itu donggo KIA, karena gitu. Nomor induk penduduk tinggal lihat, kan? Iya. Iya. Kepemilikan KTP boyito u dipo wonu ma, wonu 17 itu harus ada kuliah. Ada pahaman ngoli, Kun. Iya, dia mau mongurusan. Udah dong, dia mau KTP. Dia sudah loloan mo maso, mo kuliah jam ham. An mo kuliah kan mongurusan rekening. Oh, jo, jo, jo. Nah. Pembayaran lo kuliah. Itu. U pilele liyo tonu KTP, tonu kartu keluarga. Kan? Jo. Wanu kartu keluarga kan ma gambangi mohama to desa. Jo. Jo. KTP tetap de Dikbud, de Dakbud. Dukcapil. Lotapatadila latiya. Kependudukan dan Pencatatan Sipil. Oh, lotapatadila latiya. Capil. Tapi deh, ja pilohutu itu memang lotapatadila dia mau lupa lah, kayak aruting teh. Dia lebih MD. Baik, Pak Slamet he ubah-ubah likone Dukcapil. Adila olo, julo, tinggal lo motapatato itu dia dila. Ti Pak Penjabat Gubernur serius sekali menanggapi itu masalah. Jo, jo, jo. Itu ilo yameli li Pak Slamet. Iya. Oh, itu. Iya. Uli Pak Ade, wola latiya lengkap, Pak. Wola latiya masuk. Oh, sudah. Dia bolo bantuan di polu. Warga negara yang baik ti Pak Ade. Oh, iya, iya. Taat, taat. Ina lo hewana lo ta to desa itu. Kira-kira na wace hewana lo ta to desa, dia. Di boleh. Mutiminu modungga, maton paspor lo balawa. Iya. Ma bonu ma bolu-bolu, pembulondo lolango, huyi na men muli. Musi odito. Iya. Utu kalaja. Iya. Utu kalaja. Uwito supaya boyito otalu olo boti jumlah lo penduduk. Iya. Bagi olo wati. Bantuan me pamarenta tet. Iya. Hal-hal kecil. Alhamdulillah, ati pen bo menambil, ati be pohutama otalu mohulo. Iya. Kata empat. Memangi, memangi, Pak, dari itu. Yona, teh? Motolo urusan lo KTP botiya ta ja paralu. Memang huliya le ma'o. Oh. Ja paralu. Patan ma paralu, ma ulo paha ngoli. Ta to desa poli te ulingoli. Ta susah ti Aya eki. Aya, ja motuluhu Aya. Ja motuluhu Aya. Ya, KTP wala anak. Umpala ngoli ti ayahanda, ayahanda. Ma bomoli terakhir. Bolo ami boti ma polo, wala'a lami boti ma kuliah. Kalau masuk rumah sakit, harus sahalo. Hingga hila ni mongoli tinggal dia mona'o mayi. Jo, titi KTP enggak boleh mau ada di bawah ko foto itu kan, Kuni, tinggal lu khusus. Tapi alhamdulillah ngoli lo tamani latiya kuni apa de bo mane bo nunggu ibu apa de oli to itu. Misalnya ni loli, mani cetakiyala to kampung uwewo. Oh, mowali, ya? Mowali, jo. Itu anak. Jo. Tamani latiya olo wali. Mowali. Wanu uli wali. Ti Pak Ruli hipita lo polelatiya itu pernah ti odito. Iya. Berarti ada mudahnya. Ada. Iya. Uwito. Ada yang lebih canggih lagi. Wih, lebih pakalati, bolo ma'apu, Pak Slamet, Pak. Woluwo KTP elektronik. Mani lupa halu boti dia boti. Oh, ma bo buka saja internet, cek. Oh, langsung. Oh. Ma canggih. Mau nama dia ngurip, buat dia. Di bola dia udah. Buat dia boleh cek. Oh, paralu itu paralu. Iya. Iya. Elektronik itu jarak dia, iya. Tidak, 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 tidak. Wah, ngole ma molama dia ngulo, ma bo ma foto lemengale, bo dia data, bab sudah. Akan keluar itu bolo model boti bolo hepo bola, canggih. Canggih pun. Jadi jelas, anu ilolipata KTP to bele, yang penting ulo HP. Ya bo HP di bolo jadul, ja HP. Iya. Betul tela, bu. Jadi mongodi, ti ja moli ma mohe mongurusani, jo. Jo. Uwito. To Dukcapil provinsi itu kan loti na'o de kantor li tingoli. Tingoli. Watiya lo hundali, watiya lo. Istilah dia lo jemput bola. Jo, oh, jemput bola. Jo, jo, jo. Loti na'o tingoli. Itu ijamana mau fasilitas begitu. Jo, watiya dipolo. Oh, cek lo lunggalingo watiya, bo watiya diyalo to bait. Bo tengok, tengok, pau patota bo. Tengok cari kikil bo. Mau de bele tinggal. Iya. Iya. Itu kuni, paralu kuni. Ma canggih botiya sebenarnya. Tinggal bo to olanto. Iya. Itu lagi apa? Kartu keluarga. Tinggal itu o komputer, o print nggak mau. Foto untuk hilang. Ulikuni KTP seumur jagung. Oh, oh, memang. Dia kok mau indamonan, bos? KTP latiya sampai innalillahi. Wanu bo seumur jagung mau indaman apa nih, kok? Kalau dikaitan kaleba olo. Kalebanga. Kalebanga. Paralu. Iya. Paralu ju, tingkat. Paralu. Mohama bibiti lo binte. Debo uwito. Ton KTP. KTP. Mola mo'uti uwito, uti uwito KTP. Debo KTP. Iya. Jadi, oh, hile to. Debo, ai, pahalo bete KTP. Ja molima mohe ma ulamingo lo, iya, apa, mo tilamingo to pamarenta. Iya. Salah satu bantuan kepada pemerintah itu masalah KTP juga. Oh. Kejelasan lo wololo ito mali penduduk lo kampung lo Indonesia. Nah, jo, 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 jo. Wanu mala heyolo he, mohe mongurusani omoluwa. Omoluwa. Patati ayahanda ati. Lo titulo mayi tanggulo to PKH. Wah, malo lo hati ayah, berarti ayah lo mongongoto. Padahal lo. Iya. Pilohintuwa KTP diyalo ngurusani mayi. Iya, gonong-gonong harus de Dukcapil be. Dahalo ma tontu dia meri ayah. Wololo to boyito ta timonto Dukcapil hina'owa mayi. Timongoli nggak bo. Wati-wati atau tihiwa. Wati. Anjo. Sola pena wame. Hemulai walu. Ulo lontan. Ulo engkelete. Maka tinggal jam tinana aman. Paralu ju. Paralu. Sekarang diserius itu. Serius. Iya. Iya. Oh, boti ma'o, ada bo ila walu piyo ati to WA boti. Jo, orang kalau potang. Da'ata ilinjota utilubu. Jo, oh. Jo, pada umumnya menggunakan orang utilubu. Amiyatiya boyito mongangkat itu boyito tutubu, utilubu, wolo boyito karena pembubuhan bahasa lo Hulontalo. Iya. Pembubuhan bahasa lo Hulontalo boyito ju 100 lebih. Pembubuhanliyo begitu, boyito. Dibubuhi kata itu, dibubuhi pembubuhan. Oh. Jadi boyito, delo woluwo utilubu, tutubu, di kata dasar yang diberikan, kata dasar yang dibubuhi. Wolo yang Hulontalo, ada betul. Jo. Hulontalo, Hulontalo. Awalan dan akhiran. Jo. Uwito boyito sisipan. Sisipan. Uwito. Oh. Uwito. Oh, timata ilintuliyo. Yo, lo silita lo pembubuhan boyito. Boyito, uwito. Pata'o ilintuliyo mayi boti dia tanta tonta botiye? Jam itu nih, anu KTP. Untuk apa? Oh. KTP, anu KTP jelas ya, lah, di pulau di pemang. Nanti po, kurban atau kirban? Hah? Yo. Yo. Kurban. Boyito, wanu silita lo mohidu kurban. Kurban. Iya, yo. Benar. Na uwito boyito, wanu silita lo hili-hili diyo boto korban. Korban. Itu korban. Korban kecelakaan itu. Jo, uwito boyito. Wanu kirban, uwito mata mani latiya to Sibolga ma'o. Ja bolo sariawan. Dela, bolo lameta mota uwito ju boyito. Labo ma ilo KTP ti ito botiya tawu. Ilo KTP, ito, ito. Jo. Soalnya ja tanggulo boti ai utiya ju bonomo. KTP. KTP boti, KTP boti paralu ju. Jo. Jo. He ulangiyo mayi. Mololimo PKH debo KTP. KTP. Mona'o de Pasar Murah debo. Itu ni KTP lo panitia. Oh, iya, dilampirkan. Lampirkan. Apalagi Isinini boti Dinas Pangan. Toh? Iya. Menggelar Pasar Murah, insya Allah. Toh? Lapangan Buladu. Oh, Kota Barat. Kota Barat. Oh, Isinini boti. Isinini ju. Mulai jam ngolo? Dumodupo. Launching. Oh. Jo, jo. Launching pasar murah. Debo KTP ma. Habari boti. Masa mami ya ma. Coba. Ya, boleh, boleh. KTP. Oh, wolo, KTP-nya sih. Foto dia to lapangan Buladu. Lapangan Buladu. Berarti poli ju. Murah, murah. Iya, gelar pangan, ja pasar murah, gelar pangan. Oh, gelar pangan. Kan pasar murah poingga lai. Lo singgah mai to bohulo enti tulo tuladu murah jadi malo dia lo amai. Oh, jo, jo, jo. Langsung murah. Wito, isi nini. Isi nini, to Buladu. To Buladu. Gelar pangan. Iya. Karena debo malo tama, karena motahudu mana di tabe'ati wito. Tabe'ati. Betul. Wolo. Paduli lo pamarenta ode ra'yati uwito. Uwito, karena potuliyo lo haraga boti. Jo, wali, boti pale mahale, wali. Mahale? Beras boti ma mahale. Wati bo balobinte to bele tiyali. Ja motalo. Ja mosiri talan. Dewa ba ilang minta ke ba ade to. Yo, wati hemosilita lo pani hemosilita balobinte. Ati kuni pe entalo singa ma de bele. Iya pa kuni binte lo pa malo pulita kuni. Oh, asli uwito. Itu yang menopang pangan itu. Jo. Menopang. Balobinte. Balobinte, kasubi. Kasubi. Jadi pale-pale ma. Atetela. Atetela. Mau kuni itu tambah kita kota. Atetela. Pale nunggu itu apa? Atetela. Jo, penekanannya. Pale tela, lo tawu pale. Tela. Tela. Kasubi. Kasubi. Olo di kota lihat to sepeda hati-hati mai tahu-tahu deh. Jo. Aliadala, aliadala. Bahan apa itu, Dek? Kalau tidak salah, Pak, kalau bukan singkong, ubi. Oh, bagus. Bagus. Ai, bagus. Jo. Soalnya Pak, boti amiyatiya dalam rangka evaluasi. Ilmu. Dalam rangka evaluasi tiku. Iya. Mana liung pada? Ilintuliyo boti ali. To olanto boti o bencana. Alhamdulillah, to desa lamiyatiya ja bencana. Bo? Bo wanu odungga lo banjir, amiyatiya sama-sama mo garas. Patang mo banjir. Kan bo banjir. Kan bo banjir. Kan bo banjir. Wah, pile made lo tamani, ro ditalo liyo. Kan oleh bolo, iya lo jelaskan. Tingoli lo jelaskan bencana. Li kan lo jelaskan bo banjir. Banjir. Banjir, iya. Bencana itu ma damango. Berarti bo banjir itu. Iya. Poli o lo taa ngota poli o lima. Alhamdulillah, to kambungu lamiyatiya dia lo stunting. Memang. Uma. Oh, gaga. Oh, gizi buruk olo ngota. Ada poli stunting utang kula sepede. Oi, stunting itu gizi buruk. Watiya debo pilatata tamani watiya to kesehatan. Yang menyebabkan stunting itu kan, wolo, dia pendek, gizi buruk, berat badan ringan. Itu salah satu penyebab dia jadi stunting. Nah, stunting. Stunting berarti uma orang berpikir orang pendek. Toh? Iya, kod-kod tol. Kod-kod. Ya, apa ati tak itu, rugi ati tak apa. Oh, padahal yang itu depe ini. Tahu dulu. Sama lo watiya ja, olo to lamiyatiya tidak ada bencana. Wanu banjir. Dan kalau banjir, lalu. Ngapain banjir? Iya, maso-maso lalabu. Oh, mungkin skala besar maksud beliau, iya, dia mungkin skala kecil. Kecil, mungkin. Mana atau banjir bencana? Kopi yang mana? Age itu, itu bo banjir betul itu bukan banjir, bo wolo genangan lalango. Iya. Mobale mai ode stunting begitu. Iya. Dipa, ini itu sekarang masih oleh Oh jo, program nasional. Iya, penjabat gubernur. Iya. Seharusnya serius. Serius, nasional itu melipat. Itu terang kali. Wawu boti mongodula'a mongotiyamo. Iya. Wanu bolo diya u alolo, bolo ma'apu. Kasubi mowali lahelo, iya. Wunta bolo popo'alo. Makanan lokal. Pangan lokal. Lokal? Oh. Pada? Oh, uwito. Iya. Dapat tinggal alan to tiyali juga. Enggak, dia molo beto yang walaupun instan beto, oh, enggak masuk. Oh, enggak, bo hepatuwa malo. Iya. Itu loh. Padahal mali bo wolo pa lulutu wolo pa langga bo mota. Iyo. Iya. Tinggal molahe beto dema. Boleh mantah ede. Apa? Serius ta tiya, oh, ti ibu ketua tim PKK. Serius masalah. Semen serius. Iya, botiye. Gizi buruk, jo. Stunting. Ya. Masuk-masuk. Ma uwito. Oh, uwito. Oh, uwito penyebab lo stunting uwito, uwito gizi buruk. Berat badan di bawah. Di bawah. Iya. Walaupun atetela wawu lambi pagata, bete. Mota hetawa wawu ta kayak ini. Di daerah ini watiya tak bisa salah. Iya. Watiya lo pengalaman uwito. Berarti watiya yilanggangaliyo lagi itu. Iya. Itu kan walaupun istilahliyo pangan. Popo'alo liyo mobu'a bahuliyo. Unda poliyo. Pengitaliyo. Pengitaliyo. Itu kan pagata. Iya, itu pagata. Iya. Jangan bitule. Oke, ya, jangan pengitaliyo lo bitule juga. Polotabulahe, uwito polotabulahe. Pagata itu kan omolu ja tinanga, lebe to polo laheliya. Kalau itu tunuwola ma tunuliyo. Nangali uwito. Waktu to pemaparan lita, li bu Kadis lo Pangan. Iya. Plt. ti bu Dharma Bokings. Jo, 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 jo. Serat kasarnya tinggi. Boito lo lutu boito. Lutu. Pagata, lambi pagata. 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 Jo. Oh, odito. Indo mali bu Kadis li bu Dharma Bokings anu wolo watiya mila. Sementara uwito kebun percontohan uwito ila'o mayi ente de pangimba. Ma hepade'aliyo. Oh. De pongola ti poli, tu kedele wolo lo binte, atetela. Oh. Mali kebun percontohan ode masyarakat. Oh, pengolahan pangan, iya. Percontohan pangan. Iya. Jadi, wah, memang gaga juga. Gaga. U sehati. Di luar nasi boti u. Di luar nasi. Iya. Uwito tula-tulade to baliho ngope'e. Mobutuhu ja paralu de ila. Kenyang tak harus nasi. Uwito, uwito. Tapi diya monga ila dipo mobutuhu. Da uwitolo. Kan o banari. Olanto Hulontalo boti, wanu diya ila, dipo hitung makan uwito. Iya, Pak. Tahu lah, atetela tingga lo ila. Iya. Diya ma motong tambahan. Iya. Iya, to. Jareke ini dia monga. U lo ila, ma maso ma'o to pingge, nde wanu bajiya lo atetela cuma ma bajiya gaga. Bajiya lo tihutati, baji, baji. Iya, iya. Sukira bagara, uluhulu ma. Jauh. Boleh motali. Angin nyosa. Uwito pangan lokal itu yang penting. Padahal uwolo to olanto murah. Sekarang kan didu'u mowali boti hepopotali to patali lo Hunto, malu. Tapi hu'udala lo malu'o ta hepopotaliya. Woluwo kekurangan olanto, Kuni. Iya. Uwito bi he bilehela lamiyatiya, amiyatiya bisala lita. Iya. Didu'uwo ta odelo mo'omolu. Iya. Wanu mo'omolu to nunggo to mongodula'anto mayi, woluwo ta hepomula lo kasubi, lo atetela to kintali lo bele uwito. Uwito. Nah, o tamate, o malita. Pemanfaatan lahan. Lahan. Boito dipolo. Wanu to olanto uwito hetamate to bele. Olala to wolo ma'o. To wolo, to wolo pada. To bakas lo ember lo ceti. Oh, banari. Oh. To kado-kado olo. Ajo, jo, watiya motali ceti no di. Bo he pamalati itu ka ma de maso kebun percontohan boito. Jo. Dila, watiya lo bo motali ceti. Bo pohamala tiya emberliyo. Mau nggak mau baca. Oke. Hasili lo kasubi pilomulo to ember lo ceti mo ngokilo, pitu lo lihu ngokilo. Wow. Jadi beta bingung. Oke, iya. Program pemerintah. Jauh di. Jadi lah, memanfaatkan limbah bekas, ya. Ode, oh, menarik. Oh, jo. Berarti, oh, muat karena begitu. Oh, ya. Motali ceti di mana? Tapi aku ni. Wa'u mohama lo beleki. Mohama lo beleki sili. La ilaha illallah. Kalau tahi. Itu ceti lo pun ada to. Oh, beleki itu. Ma odito, ma tarawat. Ma itu. Iya. Oh, semangatiliyo mendukung. Oh, odito, ko pada program pemerintah, wawu wolo mo'ela mayi u mongodula'a, mongopanggola hepohutuwo. Jo. Kintali. Sambe tolo mongopanggola kan tahuli lo mongopanggola. Jo. Eleponu hutamu uti bo ngolango, polodungi ma'o wolo u mali tipuwola ode depula. Itu baik. Ulangi, gimana, Kuni? Wanu to pangan programliyo P2L. P2L. Wolo P2L boito. Jo, jo, boito. Ma tanggula lestari boito. Dia bilang apa? Oh, berarti uwito. Lestari. Ya, boito. Ya. Nah, uwito. Lestari. Karena to mongopanggola meti lo ngala ma'o lo. Lestari. Pemanfaatan pekarangan. Uwito. Uwito da, uwito lo mongopanggola to. Ya. Eleponu bo ngolango, polodungi ma'o wolo u mali tipuwola tuwango depula. Depula. Itu baik. Nda bo tingga olanto tiya lantinga, bantila wawa'o. Iya, balolo. Nde popohumaya mongopanggola u mo'omolu. Iya. Jiya akala ja bo hemengi. Iya. Wala'a mopulu, bi ngolo, wolo tatiyo mopulu wasungi. Iya. Mobiyahu. Iya. Monto boito u ta kiki'a bi. Iya. Ula cuma mola motali u instan. Wolo ngamela bo pesan online, ma depi-depitayi, ma hitang kilo. Uwito boito apa perubahan lami uwito. Ito. Wala ko baji, ya, ama meto ilengi kiki. Jo. Nda uwito boyito, de u ma tutu olo mongopanggola olohiyo butuhiyo, lantingiyo polangiyo. Banari. Uwito boyito. Olohiyo butuhiyo. Iya. Lantingiyo polangiyo. Polangiyo. Anu hejo. Iyo. Wantalo duto to kasubi. Ganteng juga ya. Gitu ya. Wantalo duto to binte. Debo ganteng. Debo ganteng, iya. Apa bilang lo alapal itu? Lebe, Pak. Lalawo ta. Tamba tinggi pe alipiyo. Lotu heto susu tali. Oh, susu. Wanta mudi-mudi olo mate alipiyo. Juriga wawu lema juriga wawu lotu heto susu tali. Ma ciri khas lo Gorontalo juga lo ma'o. Ciri khas. Ajo, ajo. Iya. Sekarang kan digalakkan itu toh, non beras itu. Setiap kegiatan itu ada disediakan, kegiatan-kegiatan itu kan ada disediakan makanan non beras. Iya. Iya, tunuhiyo ila. Non beras, tapi mana tiyo ila? Rumah lo. Ada pepeluluan lo. Labu. Iya. Tapi mana tiyo ila? Bang butuh lo non beras. Iya. Nah, uwito boyito u morubah botiya, de ila-ila ma'o botiya susa. Jo. Karena bo yilonga kasubi, atetela wolo boti, ja hilitungi u yilonga. Uwito ito Hulontalo. Tapi de bo longo-longo ta dulota maku di mongopanggola, bo binte-binte. Binte. Jo. Kalau tihe dulatiye, bo binte. Memang binte. Binte lo hulu memulo alo ito binte. Apa de lo binte powala? Tua-tua. Nama tima ada suru pi ka sana di rumah ti tua. Mo apa? Ada itu apa, milu ada, dia ada robus baru dengan kuah sadiki. Iya. Mana latiyo? Mana ti pi boti, po'ala boti milu liyanga lati mo. Jadi kita lima ada. Ma boti pe'ala lo boti. Binte ti jam hutu olema ma mongongoto mo imbu ombongi oli. Oh, karena ja biasa. Iya, mayi biasa lo binte bilu boti. Lali topong itu dah. Itu mongopanggola ta mobiasa. Iya. Iya. Ma he bolu lalu plastik masa te he tali. Masa ito tawu lo kambungu uwewo terkesan monga binte biluhuta. Wow, ito tawu lo Hulontalo dia. Masa teta ke'ingo, iya, Pa'ade Kuni. Abang botu binte maso ma duwa. Amo imbu. Susah kiki. Coba konto-konto poli kita mana. Padahal jadi de beto mo. Mola ali. Mau ma binte ati tapi lo wajah ti olanto ma. Lo ala beto u bala do pertama itu lo ala beto. Itu mah hebat. Iya. Ti olo binte ati korban ati. Binte lali pilopotalali. Sambe inte. Tobat ati inte. Tobat. Gara-gara kobe ini mama. Padahal uti ulemu lo tilanggulu, lali uje tilanggulu. Ja tali mongoli uti poho mi u pilo bilo. Pilo tulu. Ya mau kore kuti balik inte ini bo. Tinggal bo gaga olo elala boti. Nah, bo uwito kan mayi pohuwali ma'o de mulolo. Iya. Boyito musi boyito mopowali boyito u. Iya. Makanya olo acahali pun li ola beto to gelar pangan. Bolo gelar pangan. Gelar pangan to Buladu. Di Lapangan Buladu, Kota Barat. Kota Barat. Kota Barat. Iya. To rumah sakit Otanaha itu. Jo, lapanganliyo. Iya. Oh, to tanalapa boyito. Tanalapa be. Itu talu rumah sakit boyito. Malah ampun, boleh. Ati ma adi. Tinggal betul. Muna. Oh, mari popo iyo malamnya dia kan boleh dia mona. Jo, ma tonu boti mayila du pa leme ito boti mona. Mana ya? Mayila du pa leme boti ama. Jo. Karena ma pilopo'ela leme ti tati tian mobisala bol tapi ala pete. Tapi la pete boleh be ma. Ja, ja, ja. Ta mo bila tete. Be bo tete utu mete. Tete, ini yang ngambil tete. Ini sama ngambil. Nah. Bo tete di ami di dalam. Ole-ole kaitan nyonyo lain. Ole donggo panggola uti tete dihe uti wanta ma odi. Bo ma polohulume wantonta'o kalumba po mayelo. Oh, ja mo mental. Ta ja mo mental. Udah jadi itu mental wi. Hati-hati, Pak. Oh, saya hati-hati. Hati-hati. Nah, uwito boyito. Kan ma lo'otapu bantuan itu dila sehat. Oh, gitu. Oh, ma KTP tiyo. Ma KTP. Oh, maaf. Kai. Kita bonggeng to bohenga. Jo. Molo ma'apu lo ju mongowutata mongo'udula'a ju, ma yilo mayi lopulito botiya wakutu. Ju mongo'udula'a mongowutata ju, popohuliyo ma'o dunggaya to hiyanga botiya, insya Allah modunggaya to hiyanga pe'enta mayi ju, tu'udu wakutu u mayi momutu wawu wakutulo u mayi mobu'a. Watiya ti Pakuni. Watiya ti Pa'ade. Watiya ti Pada'a. Intiya bo odito, pa amiyatiya mohintupo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.